Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li'na Miorinda Yesu Kristu, mainda kata sembayang, kata dingi petulu pagata wali nyau Matua. Sembayang. O Alla Morima, ane ne surga dana, mapamalangi langutaka go ne manawaramu, damang padukana tilu toleka ma iya buata, iya buata. Duki diana ne beina Muri, ba wa'i ponggena lolongau toleka mbarama, tandana ba manawarama iya buata, iya buata. Na rapa kalongga wa'ina ne bina Muri, ga'i kamarengena li'na mono ngara na lima. Pamaringi koma, ga'i nanggu ne li'mu parenge ma dikia, ma bondala we ate dana ma, kama pakako we tilu toleka ma. Tulu ma wa'i ni nyaumu Amatua, ga'i mu kama wopa we, ga'i kama bilungge, mono kama pakako we tilu toleka ma. Limanggu Ama, renge ki ma tabaya ma. Wu'ut ma dasala bokala paraima. Oro ngarana Muri ma Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, li'na Miori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulnya lungguina we: Pa Pamaringina Y'Alla. Tadeke wa'i wali Surata Kira Ndadi Mema, Li'i Ndondo Pamalangina Toko Ndauta, kawuku 115, mata 15. Lungguina li'na Miorinda: Na pamaringi wu Miori, arawi ngge tana mono langita. Ole dadinggu, wa'i bangge bata pangedangge, bangge wali nyana we ne toleka mono pakole, ba tanda manawara awali mbara Y'Alla. Matara nggela, ga'i kanda tambulakangge. Ne toleka mono pakolenda awali we mbara Y'Alla Miorinda. Ole dadinggu, wa'i dombangge bata pangedangge. Ne pawesi awa'ina duki we ne baina we ne'e, awali we mbara Y'Alla. Tilu pakakonda we ne tolekanda, banda tawali kalaki ate kongge, bata podangge ne manawarana Miori. Balangge takeke taweki bana, bata menengge ne pawesi dounda. Inda oro manawara bana Miori. Tamene weki bana. Rerengge ne pakole awa'ina. Mainda waladi kata kananu ngge ne tolekanda. Ne ba wa'i ponda ne baina ne'e oro kaloga mono lolongau awali mbara Miori, dou pakole awali mbara Y'Alla. Nda'iki apana ne pakole mono tanda manawara Y'Alla awa'ina mbaranda. Oro pawili, oro lima nggundi, oro pawili nggowe, oro pawesi nggowe, oro ku'u dou nggundi bainda ko, ina taka we. Nda'iki salana we. Taka nda na duki wa'i ki ngge ne bainda ngge bata teki we. Tapoda weki pona, ne pakole awali we mbara Y'Alla. Nyadona Y'Alla apamaringi wi ngarakua papawilinda, patondakanda, pakarawanda. Nya ayanda pawesi dakota bata pawili, duki diana bana dadi we ne pakole awa'ina. Ito atapia tanggu pawili kinda, taka apamaringi wi ngarakuana na Miori Yesu Kristu nyadona. Ne lolongau nya aya we, mono douna we, nda ito ki adouna we. Tudana, bana deke bali ko we ne lolongau, peinda, peimu? Ole dadinggu, ne tilu tolekanda, iti meleku toleka lunggu bainda ko, iti bana banda takarawa ko we ne moripa, mono banda tapoda weki kona, ne toleka kalua laitoka, we maringi bawe, awali ba mbara Y'Alla. Ne bana yanda toleka na Y'Alla, ne lolongau laitoka, tapamalangi po. Taka ne ito, namba umbayo po. Tarema pongge bata pote. Ba wa'i watara to'i, pare to'i, aluwo po'na riti, wudi tapodangge. O, manawara nangge Y'Alla, wudi indangge. Batiku kongge, ne lolongau kalua laitoka, kanyuru bawe. Ole dadinggu, mainda kata kananungge ne toleka, we maringi payadona Miori mbarana. Mainda kata pamalangi wa Y'Alla. Amin. Mainda kata sembayang. Mapamalangi go manawaramu, o Alla Ama, duka bisa duka madi. Ne tina marenge bago li'mu, ne lolongau awa'ina mbarama, pakole dou awa'ina mbarama, tandana ba manawara langutaka masame atapia. Alla Morima, duka bisa duka madi. Ne bina madingi u, onda lako li'mu ate danama. Tulu ma wa'i ni nyaumu Amatua, ngga'i nanggu kama pakako we tilu toleka ma iya lodo, iya lodo. Renge ki ma tabaya ma, wo up madasala bokala paraima, oro ngarana Morima mba Yesu Karitu. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'na Miori parengenda ne lodo. Da bulakangge like we, subscribe mono pangindingge, paratungge mbara olenda wadeka. Oro ainana tadana bana mono ta marenga denga bangge ne YKB Sumba bata talarangge ne li'na Miori Yesu Karitu. Maringina.